Гажӧн да шынь-серӧмӧн, ӧтамӧдлӧ йы вылын быдкодь фигураэз мыччавтӧн и перыта хоккейнӧй шайба гӧняйтӧн нія чулӧтӧны эстӧн быдӧс ассиныс прос каднысӧ. Ысласьӧм понда крепыт волькыт йы Антипина деревняись челядь понда лӧсьӧтісӧ кык энтузиаст, Алексей и Николай Баталоввез. Ну, сія идеяыс вӧві уже, как бы, миян не первый год. Вот, и в этом году ми, как бы, решили, ну, как бы, думайтім, что ми керам, всё-таки ковӧ керны челядьысвӧ каток. Уджавны пондӧтчисӧ экскаватор вылын, лӧсяліс сідз, мый матын Лентяйка нима ю, сэтісь и босьтісӧ ва. Выкопали котлован, керим колодец, то есть пожарный водоём даже, что можно висьтавны сідз. Татісь можно босьтны ва. Корим СПК колхозісь, попросили, то есть, помпа пожарная с колхоза, сія миянвӧ выдал. Вот сійӧн пожарная помпанас жагӧникӧн, жагӧникӧн и залили каток челядьысвӧ. Удж муніс кык неделя сьӧрна, коліс быдӧс бура ровняйтны, лӧсьӧтны, кыдз баитчӧ, совесть вылӧ. Кокнита эта эз донзьы. Ровняйтны быдӧс. Вот. Перво миян сія эз шогмы, тоже настроение эз вӧв. Пессян, пессян, тырас мороз, градусов 30, кӧр 30-ся больше. Ну, и жагӧникӧн керим, керим, и где-то мый шогмис. Кӧр последний раз мы заливали, прям Андрей зонӧ залил. Сія где-то уже пышшӧма гортсис за коньками Кудымкар. Потом кайӧ, сія уже рытнас, с Кудымкара вечер уже конёк обкатал. Вообще кайӧ сэтшӧм радостный, довольный. Ӧні Алексей Николайкӧт, кыдзи челядь, оз тӧдӧ, кытчӧ воштыны гаж. Баитӧны, мый сьӧлӧм вылын ӧддьӧн долыт сысянь, что мечта пырис оланӧ. Эта понда быдӧнныс антипинса мужиккезлӧ благодарнӧйӧсь. Ты быд вунтыр, то есть, воктасӧ ледянӧйӧсь быдӧс гортӧ. Мыся, кинвӧ эта катокыс пондас ковны, вот пригодитчис жӧ челядьысвӧ. Молодцы мужчины. Кад, вын и терпеннё вӧлі видзӧм не весь. Ысласьӧны татӧн быдӧнныс ордчӧн, конёккез челядь небӧны асьныс, а клюшкаэз мастеритӧ Николай. Нія татісь орсіссезлӧ нельки оз тырмӧ. Гленитчӧ, мийӧ каждый вун татӧн ысвасям конёккезӧн, хоккейӧн орсам. Мийӧ татӧн асывсянь рытӧдз чувӧтам кад, мийӧ татӧн радуйтчам, мукӧд быдӧнныскӧт орсам быдса вун. Конёккез вылын челядь лэбалӧны кыдз бабыввез. Ысласьӧм быдӧннысӧ вайӧтӧ ыджыт восторгӧ. Видзчисьӧны татӧн быдӧс желающӧйесӧ, кин любитӧ тӧвся ысласьӧм. А кык мастер-инициатор баитӧны, мый локтан годӧ лӧсьӧтасӧ ешӧ ыджытжык каток. Колӧ дзир неыджыт отсӧт местнӧй администрациясянь, медбы каток дынын керисӧ би, эд ысласьӧны эстӧн кузь лун и сідз сёр рытӧдз. Ирина Батуева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.